Mi yiɗaa ko tan, ko sabu ɗun woni waɗa. Si naa ɗun wattan, wonaa mo ɓayadde. Dumbuya, fii Alla accu. Ko honɗun fokkutunoɗaa? Nayi d'abord ni, a wayan ko fokkitirɗaa ɗoo. Ɗoo o naatataa. Hiɗa way non abbaade Alla ko moodi ma a wari yo naata. Mi la ñaawde, fii Alla accu. Njol mema. A naatataa ɗoo. Dumbuya, fii Alla. Ya, programme fokkutunoɗaa Aysatu. Ya ko copain ma, kono ɗoo o naatataa ɗoo. Hiɗa way non abbaaɗo mo innuɗaa on ko. Ngasa o naadete. Ɗoo a naatataa ɗoo. Epi may fii Alla. Accu fii Alla mi feƴƴa. Aysatu fii Alla may. Ko joo mi yahata ka suudu am mi woni naatude. Billahi alaa naatude ɗoo. Ɗoo on jooni jooni on a naatataa ɗoo. Hiɗa way non abbaaɗo am murdi ma. Anke may hiɗa dari nan dari. Bébé, si mi haalnii ma fii Alla jaabonam, parce que ko en ɗiɗo won ɗoo, naa en tato. Hay fuu so feƴƴaali haaleede, hannde si mi defii, a ñaamataa. Si mi naɓanii ma ndiyan lotte ɗan, a lottaako. A lottaako ɗoo, a ñaamataa ɗoo. Ko wonan maa ɗoo, ko hewtitugol, waalo. Ɗun kadi, mi anndaa si a innay haray a senndan en dakiki. Ɗun ɗoo woowaa hakkunde men. Mi explique combien de fois. Mi innii ma ɗun ko waɗi ɗoo, mi anndaa hoore e binde, mi anndaa, je me demande moi-même ko honno woniri. Je peux te poser une question? Oui, bien sûr. La defude? En defude. La ittande ma dépense, ka mi alaa ittude. Ka ittude. La hewtude ka suudu, ka mi alaa hewtude. Hewtude, mais naa leer ka woowi ɗoo. Ko honno gorko jaran iwata ka iwre, il vient, o naata ka suudu, sur mon lit conjugal, o waaloo, wallinaama ɗun, a sikkude peut-être alaa ko biyeɗon, miñan an garata. Tawata, c'est ma petite sœur de lait. Noddata lan, o wi'ammi, "Koto, viens voir ce que je te disais." Étant donné an, Aysatu, mi yewtiino ma, mi landike ma à huis clos. Min ni Aysatu, a alaa lan trompude. Non, bébé, billahi, nguɗo to min, il ne veut même pas en mal avec Awa. Et aujourd'hui, voici les retombées. Aysatu, yewte hara wota. A waɗi, a ami dernier morceau ma. A wonay ɗoo. Je te le dis, je le réitère encore. A defataa mi ñaama. Jamais. Dewgal ko sellini dewgal, c'est-à-dire ko feƴƴata hakkunde men en ɗiɗo, mi waɗataa. Et seconde, ko neeɓuɗaa wonde ɗoo, mi innataa ma yaa yaltu. Ko mi julɗo haqqan, miɗo yiɗi jeejeede. Mais toi, tu ne seras jamais la femme que j'ai tant aimée. Tu ne seras jamais la femme que j'ai voulu qu'elle soit une amie, une mère s'il faut. C'est que le tout pour moi. Tu m'as prouvé, tu m'as montré que tu n'es pas cette femme à qui on peut porter confiance. Et aujourd'hui, toi, ko an waawata lan wi'ude, ko fii honɗun lan change, ko fii honɗun mi yarataa a tan à la maison. Si ka an moƴƴaa, si ka kaan naatotaako, mi wonay ka yaasi. Mais t'inquiète, mi yaatotaako, mi kelotaa. Ça, je te le garantis. Mais toi et moi, je vais te prouver, je vais te montrer de quel bois moi je me chauffe. J'en ai ras-le-bol de ta relation merdantique. Aysatu, tu es dégoûtante. Aysatu, c'est toi qui es là, c'est que ko an bonni innde rewɓe luttuɓe ɓe. Mais le jour où tu vas me demander, redemander encore, ko honɗun woni hakkunde men, ko honɗun waɗi haa mi waɗi ɗun? Aysatu, mi yewtete ka menaali. Mi haalante ko lagine suudu maa kon. Face à le fait. Solution an. Tayso, an ko a yiɗaa lan, hena nii lan non hannde, reedinaa lan han ko ena inna am. Min si mi yiɗaa ma, mi reedintaa ma. Ah, de. An tigi ɗani lan hiɗuma. A faami? An tigi ɗani lan hiɗuma. Tawa ka jikko, mi tawi ma, o mi yaa okkitira gorko to. Ii? Min faalaaka tele yaa. C'est bon. Non, mi parce que a faalaaka. Jawga min mélange, few Tayso. Mi tawaaka e ɗun non, few. Ii, an ka. Na wama proposande goɗɗun salon ɗan, hakkunde ma. An kadi. Na wama proposande. Non, donc mi anndi jooni jaka a yiɗaa lan. A yiɗaa lan woni few. Si naa ɗun mi haalantaa ma ko moƴƴantay en, en fof men. Anndi non kadi, c'est bon. C'est bon. Non, min sa a yiɗaa mi forcataa ma de. C'est obligatoire de. Non, sa a yiɗaa mi forcataa ma. Mo jen ka ɗan de a wolan kala mi sala. Non, ɗan ni waɗa ko jeejeɗe. Non, sa anndi a yiɗaa wonnan. C'est bon. Non, c'est bon. Voilà, la anndi a mettaasi. Mi anndi ma. Faamu. Jooni so mi jombi ma jooni. A woni ka makko ɗon. Goɗɗo non wona une semaine tawa ƴetti reedu. Donc ɗun faamata. Voilà. Tayso. Tayso. A jaɓi ka jaɓaa? Mi jaɓi, c'est bon, jooni merci. Ay, non. Ay, kono ko ɗoo mekkita ma haa juuɓe go. May non a wa, e Allah, e Allah. Mi ɗima tawatto o complet. Mi ɗima, mi anndi ma tawatto o complet. Haa mi ronki may. Tayso. May. Tayso, billahi, no may problème. May, je suis désolé. Hey, abbo alaa, abbo. A wata wolirande lan piiji. Min na ma misali. Mais acci mi lando ma piw ngotun Yasin. Yasin, hakkil ma no ƴetti ɓeyngu gorko no waawi arde naata ka suudu an, dans mon lit conjugal. Tawata, elle va se permettre de me dire que o anndaa on gorko. On ko arɗo, c'est une personne qui est venue s'infiltrer dans la maison. An no konka, mi hooloto ɗun. An no konka. Ko satti ko muññete. Ko haalɗaa ɗoo ko fof. Hanni mi haalnino ɗun. Wiimi mo kanko, min ko wonɗaa munaade kon. Min ɓuri mo, min ɓuri ma munaade ɗun.